का रे काकसा, ए पामणा के बीड़िया ईड़िया ल्यावो नी। अरे ठंड वाजी री है ना, बीड़िया पई दो। अरे काकसा, बीड़िया कटे नी वंसी है। दो पड़ा लायो तो बीड़िया का मूं, दो ही पड़ा वां राते पामणा सब तापी रा था, वादी वां, तो बेटा बेटा सब बीड़िया घेसी गया। ने 8-10 बंडल मने वाजा वारा दिया था, तो वाजा वारा पी गया, बीड़िया ही नी वंसी। अरे क्या ती लऊं, दुकाना खुला दे लऊं आगे। अरे पामणा, बीड़िया सोड़ो थी तो। माने मुंडो धोई ने बेटा मी हा, सा की वाट नार रिया, सा तो पई दो। बीड़िया ईड़िया तो माको शौक वेगा तो प्या करा मी। ओ बा, मु तो समझा जे, यो तो पाछो पामणो बेठो नी, यो पी गयो वेगा सब बीड़िया। ए, ए, नाना, एक वेंत लंबो कोन ने मारे ऊपर आरोप लगाई रयो है, तो मालूम है मु कुण है? अणी मांडा को पूरो खर्चो मने उठायो है। भले मांडो अणा बा के घरे वेगा, सब रुपया मने 2 रुपया हेकड़ा दिया ना, बा ए दिया उधार। अरे सीजन ती सीजन तो पया लूं मोना ती। बीड़िया पी गयो वेगा। पूछा पया तो मारा लागी रया याने। अरे पया लगाए तो मैं चाय तो पेवाड़ो के। ओ पामणा, अतरा के घबराई रया है। राते वाजा वाजा तो बेशा बड़की की दूध ही नी दी री वी। ने हाल डेरी नी खुली माई गाम की। सा कई की वणावा, डबो न डबो, थोड़ा वाट नारो न नारो। रात रे भाई माने गयो तो कई। सब पामणा चली गया है राते जिमी जिमी ने। ये थी था जो आधी राते आया तो रुकिया माके यहाँ। अरे काकसा, अरे पामणा के हाथ मुंडा धोणा आवे तो खा रड़ी आ जाऊं मोड़ा है। सालो आप, सालो सब। हे, हे, रात को तो कई जिम्मे ही कोनी, कई आवेगा अबे? अरे फिर भी कणकी कई हिस्सा वे थोड़ी बहुत जावा की, साली पड़ो मारे अंडे। हाँ सालो, आप माई खेत भी होते था आप सबे। अरे माने धणो ने रावो ने गऊ ने सब पलार दिया है। आओ, आओ, माई खेत ने कूड़ा करी देखो, मालक से आओ कोनी। अरे पामणा, ओ जियाजी, अरे थाए खेत ने वेर से बाद में देखा, पहला कई जिमाड़ी तो दो। जिमा मिलाओ नाम नी ली रहती। माए घर हेवरा पीली 8 बजे रोटा खादा था माने, 8 बजी गई है, 24 घंटा वैया है। अरे सा के अलावा कई पियो ही कोनी माने अबार तक। पेट में सा सा गुड़ुर गुड़ुर कर री है। मैं स्कूल खटी करी ने मांडा में आई जो कोई मुके भूखा मरा बल थोड़ी आयो कोई। ए मकोड़ा, अरे अभी आपणे गीत गाई री थी रोज जणिया ने, जणिया ए परमल ने वाटी नी जाता पताया। जा, धामा में परमल ने पताया ल्या अणा सबे। एक एक दोबो दई दे अणा सबे, खाई लेगा ही। घणी भूख लागी री है तो। अबे वां पूड़िया खड़ेगा, वां नेरा में तो, तो जिमाड़ांगा। ओ पामणा, थाके नी हदे थाका थी ने नी कही वे तो थी तो कही दो के थाके घर पहुंचो पामणा, मा कह री थी यहीं के। यहाँ फोकट माए ओटला पे लेने क्यों बैठा है, हैं? वाट में आता जाता पामणा माए देखी रहा था, घर की शान बढ़ी रही है कि भाई, अणी घर के आगे घणा पामणा बैठा। हांज का मांडा में सेव चक्की कोई बनावेगा तो लियाओ कोनी, खाई लांगा मी। अरे नाना तरकला, हांज का तो पूड़ी ने सावर ने दार थी। सेव ने सक्या नी, कई करेगा नाना, सोयाबीन तो सब पाणी में कुटे गया ने, सोयाबीन तो उगिया था खेता में ने, के करे? मांडा करियो, मु तो मांडो ही तो नी करे, काकसा दी 2 रुपया हेकड़ा का पाया ली करियो ने। हाँ, ये थाके जियाजी मकोड़ालाल सही की रही। अरे, हमारे पा मकोड़ालाल की जमानत तो मने पया दिया ना बाय। जई जई ने ई मांडो कर रिया है, मन तो क्यों तो बड़ा है। 50-60 हजार रो ज्यादा लो ने एक मावो कर लो, मीठो कर लो एक। मान्या कोनी, नी कर रिया ही तो। ओ वाजा आई गया, वाजा आई गया। अरे वाजा आई गया तो एक बार वनोरियो मु नासी लूं। अरे नासवाई घणी इच्छा मारी, कम से कम जिमाड़ी नी रिया, नासा तो सही। अने उत्तरे आपणो फोटो तो खींचेगा कैमरा वारो। हाँ मिट्टू बा, थाई नाचनो पड़ेगा, मारा होगो थाई थी नाचजो। अरे पामणा, मने अणा नचे ने देखी लो पेला, सबका खोपड़ा लाल कर देगा ई। का रे, ए पिरिया, ई लाल किधरू कर देगा खोपड़ा? ए तरकला, बता नी का रे। अरे जमाई, कई सारे लागी अणी सोरा के, अणी फोरियो है तो, वेंडो है तो। अरे थी तो वाजा वजाओ, थी तो वाजा वजाओ, माए भूख नी लागे अणी उत्तरे, वाजा हुणा मी।